39። አድኅነኒ እግዚኦ እምብእሲ እኩይ ወእምሰብእ ዐማፂ ባልሐኒ። እለ ዓመፃ መከሩ በልቦሙ ኵሎ አሚረ ይረውዱኒ ይቅትሉኒ። ወአብልሑ ልሳኖሙ ከመ አርዌ ምድር። ሕምዘ አርዌ ምድር ታሕተ ከናፍሪሆሙ። ዕቀበኒ እግዚኦ እምእደ ኃጥኣን ወእምብእሲ ዐማፂ አድኅነኒ። እለ መከሩ ያዕቅጹ መከየድየ። ወኀብኡ ሊተ መሥገርተ ዕቡያን ወሰተሩ አሕባለ መሣግር ለእገርየ። ወእቤሎ ለእግዚአብሔር አምላኪየ አንተ ወአጽምዓኒ ቃለ ስእለትየ። እግዚኦ እግዚኦ ኃይለ መድኃኒትየ ሰወርከኒ በዕለተ ቀትል መልዕልተ ርእስየ። ኢትመጥወኒ እግዚኦ እምፍትወትየ ለኃጥኣን ተማከሩ ላዕሌየ ወኢትኅድገኒ ከመ ኢይዘኀሩ። ርእሰ ማዕገቶሙ ወጻማ ከናፍሪሆሙ ይድፍኖሙ። ወይደቅ ላዕሌሆሙ አፍሐመ እሳት ወትንጽሖሙ ውስተ ምድር በምንዳቤ ከመ ኢይክሀሉ ቀዊመ። ብእሲ ነባቢ ኢያረትዕ በዲበ ምድር ወለብእሲ ዐማፂ ትንዕዎ እኪት ለአማስኖ። አእመርኩ ከመ ይገብር እግዚአብሔር ኵነኔ ለነዳያን ወፍትሐ ለምስኪናን። ወባሕቱ ጻድቃን ይገንዩ ለስምከ ወይነብሩ ራትዓን ቅድመ ገጽከ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለመ ዓለም። መዝሙር 140። እግዚኦ ጸራኅኩ ኀቤከ ስምዓኒ ወአጽምዕ ቃለ ስእለትየ ዘጸራኅኩ ኀቤከ። ተወከፈኒ ጸሎትየ ከመ ዕጣን በቅድሜከ አንሥአ እደውየ መሥዋዕተ ሠርክ። ሢም እግዚኦ ዐቃቤ ለአፉየ ወማዕጾ ዘዐቅም ለከናፍርየ። ኢትሚጦ ለልብየ ውስተ ነገር እኩይ ለአመክንዮ ምክንያት ለኃጢአት ምስለ ሰብእ ገበርተ ዓመፃ ወኢይትኀበር ምስለ ኅሩያኒሆሙ። ገሥጸኒ በጽድቅ ወተዛለፈኒ በምሕረት ወቅብአ ኃጥኣንሰ ኢይትቀባእ ርእስየ። እስመ ዓዲ ጸሎትየኒ ከመ ኢትሣሀሎሙ። ተሰጥሙ በጥቃ ኰኵሕ ጽኑዓኒሆሙ ሰምዑኒ ቃልየ እስመ ተክህለኒ። ከመ ግዘፈ ምድር ተሠጥቁ በዲበ ምድር ወተዘርወ አዕጽምቲሆሙ በኀበ ሲኦል። እስመ ኀቤከ እግዚኦ አዕይንትየ ብከ ተወከልኩ ኢታውፅአ ለነፍስየ። ዕቀበኒ እመሥገርት እንተ ኀብኡ ሊተ ወእማዕቀፎሙ ለገበርተ ዓመፃ። ለይደቁ ውስተ መሥገርቶሙ ኃጥኣን እስከ አኀልፍ አነ ባሕቲትየ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለመ ዓለም። መዝሙር 141። ቃልየ ኀበ እግዚአብሔር ጸራኅኩ፣ ቃልየ ኀበ እግዚአብሔር ሰአልኩ። ወእክዑ ቅድሜሁ ስእለትየ ወእነግር ቅድሜሁ ሕማምየ። ሶበ ተኀልቅ ነፍስየ በላዕሌየ። አንተ እግዚኦ ተአምር ፍኖትየ በዛቲ ፍኖት እንተ ሖርኩ ኀብኡ ሊተ መሥገርተ። ወተመየጥኩ መንገለ የማንየ ወርኢኩ ወኃጣእኩ ዘየአምረኒ ወኀበሂ አመስጥ አልብየ። ወአልቦ ዘይትኀሠሥ በእንተ ነፍስየ። ኀቤከ እግዚኦ ጸራኅኩ ወእቤለከ አንተ ተስፋየ ወአንተ መክፈልትየ በምድረ ሕያዋን። ነጽር ስእለትየ እስመ ሐመምኩ ፈድፋደ ወአድኅነኒ እምእለ ሮዱኒ እስመ ይኄይሉኒ። ወአውፅአ እሞቅሕ ለነፍስየ ከመ እግነይ ለስምከ እግዚኦ። ኪያየ ይጸንሑ ጻድቃን እስከ ሶበ ተዐስየኒ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለመ ዓለም።